Bix a beele'ex, bix a beele'ex, súutukil yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al walkila' ti' le áak'abil, ti' le súutukil je'ela'. Bejla'e' níib óolalil a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán ti'al a wojéeltike'ex ba'ax ku yúuchul. U jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, tu jo'olintaj jump'éel múuch'táambalil tu'ux k'u'ub túun u ju'unil tu'ux u ts'o'oksaj u xook jejeláas máako'ob. Primaria yéetel secundaria ku ts'o'okole', le máako'oba' tu p'ataj u xooko'ob jach úuchij. Je'el bix túun leti'e' nojoch ko'olel ka wilike'ex, leti'e' tu p'ataj le xooko' ka túun tu ka'a ch'a'ajo'oltaj tu ka'atéen. María Laura Chablé, leti' juntúul ti' le máaxo'ob tu ch'a'aj le ba'al je'elo', ki'imak u yóol, óoxtúul paalal yaan ti' bin leti', ki'imak u yóol túun úuchik u jeel ch'a'ajo'oltik u ts'o'oksik le xooko'. Bey xan u láak' juntúul nojoch ko'olel je'ex a wilika', Celiana Chan, leti' xane' jach ki'imak u yóol úuchik u ts'o'oksik le xook je'elo'. U primaria tu ts'o'oksaj, ku tukultik ma' tu páajtal bin ka'ache', ba'ale' jach tu ts'áaj u yóoli' ka tu ts'o'oksaj le primariao', Celiana Chan. Bey xan Cecilia Quej, leti'e' nojoch ko'olel xana', tu tsikbaltik ba'ax óolal ki'imakil u yóol úuchik u ch'a'ajo'oltik u xook túun xan je'elo'. Primaria yéetel secundaria, tu ka'ap'éelal tu ts'o'oksaj jumpuul. Bix a wu'uyike'ex le ba'al je'elo', nojoch ko'olel, yaan paalale' ma' tu tsa'ayilo'ob u ts'o'okso'ob mix jump'éeli', leti'e' jumpuul ka tu ts'o'oksaj le primaria yéetel secundaria, ichil u láak' máakilo'ob tu k'amo'ob le ju'unilo', úuchik u ts'o'oksik u xooko'obo'. Jump'éel u ye'esajil je'el u páajtal u ch'a'ajo'oltik máak leti'e' xook je'elo'. Gerardo Herrera, leti'e' xi'ipal ka wilike'ex je'ela', tu p'ataj xan le xook ka'acho', ku ts'o'okole' primaria ma' tu ts'o'oksaji', bix a wilike'ex, tumen míin jach náach yaan u najil xook ti'. Ba'ale' le ka suunaj u ch'a'ajo'olte' su'lak bin tumen ts'o'ok u nojochtal ku yu'ubik, ba'ale' tu ts'o'oksaj. Láayli' xan jump'éel ba'al ma'alob u ti'alinte', je'el u páajtal u ch'a'ajo'oltik u xook tu ka'atéene' tumen táankelem láayli' leti'e' xi'ipala'. Ichil u láak' máakilo'ob tu ts'o'okso'ob le xook je'ex ka wilike'ex te' beyil ba'al je'elo'. U láak' ba'axil túun xan, Carlos Viñas Heredia, leti' túun xan u jo'olpóopil u mola'ayil najo'ob tu lu'umil Yucatán, Instituto de Vivienda, leti' túun xane' ku ya'alik ichil meyajilo'ob ku beeta'ale' máan 2700 u múuch'kabil máako'ob, kúuchkabalo'ob beyilo', kun u k'amo'ob túun xan áantajilo'ob. Yane' yaan u beeta'al u bañoil yotoch, yaan u beeta'al u láak' jump'éel kúuchil ti', u kúuchil tu'ux kun u beet u yo'ocho'. Bey túun u tsikbaltik tak ti' le ja'abil 2022 yanilo'ona', 2700 kúuchilo'ob tu'ux kun úuchul, ts'o'ok u bin u meyajil, tu tukulta'al tak diciembre u ts'o'okol le meyajilo'ob je'elo'. Ba'ale' kéen ts'o'okok le meyajilo'ob ku ts'a'abal ti'ob u ju'unil je'ex a wilike'exa' tu'ux ku jéets'el ba'ax meyajil beeta'ab tu yotocho'ob leti'ob. Ka káaj bin le meyajila', óox jaatsil u tojol le meyaj ku beeta'ala', ba'ale' ku táan u beeta'al bejla'e' yéetel mok t'aanil meyaj yéetel ayuntamiento je'el u ts'o'oksa'al le meyajilo'. Ku yúuchul te'elo' ti' jejeláas najilo'ob tumen yaan máake' jach túun chichan u yotocho'ob leti'ob. U láak' ba'axil túun xan leti'e' yanik yo'olal leti'e' le meyaj ba'ax k'a'abéet u bin máak chuk kay, leti'e' ba'ax ka wilike'ex u bina', u chéemil ja'. K'a'abéet uti'al túun xan le ba'al je'elo', ku beeta'al yéetel che' yáaxil, tumen ba'axe' ti'al túun u yutskíinta'alo'ob tumen ku bin u k'astal je'ex u bin u xáantal u meyaj le ba'al je'elo'. Noj meyajil túun xan le nojoch máak leti'a', leti'e' ba'ax ku yutskíintike' leti'e' chéemilo'ob ja' ka wilike'exa', carpintero beyilo', leti' alijo bey u k'aaba' leti'e' ba'al je'elo'. Ya'abach meyajo'ob tu beetaj leti' ku ts'o'okole', ba'ale' ka tu kanaj le je'ela' ti'al u yutskíintik le nu'ukulilo'ob ku meyaj ti' le j chuk kayo'ob je'elo'oba'. Ku ts'o'okole' ku xáantal, ya'abach jejeláas téene' ku yutskíinta'alo' tumen je'el bix túun u meyaj sáansamale'. Bey túuno' ku ts'o'ok túun bin xan ti' jump'éel k'iine' tak kamp'éel, tak jo'op'éel ku ts'o'oksik u yutskíintiki', yaan k'iine' wa ma' jach u ts'aamaj u yóol bine' chéen ka'ap'éel wa tak óoxp'éel. Jump'éel ti' le meyajo'ob ku beeta'alo', jump'éel ti' le meyajo'ob yaan tu bak' paachil u meyajil chuk kay, jóok'saj kay ich k'áak'náabil túun xan u láak' ba'axil. U láak' ba'axil túun xan ti'al u ts'o'okbal, u láak' meyajilo'ob túun xan jun jaats máako'ob tu'ux táakpaja'an empresario ti' le máako'ob ku beetik u meyajilo', máanal 50 hora ka'ambesajil kun u ts'a'ob ti' máaxo'ob u k'áat u je'ek'abto'ob jump'éel u kúuchil u meyajo'ob leti'ob. 54 horas leti'e' ka'ambesajil kun ts'áabil je'ela', ka páatak u kanik máak bin u meyaj tu kúuchil kun u je'ek'abte', uti'al le máako'ob u k'aaba'tik emprendedores, bey túun u k'aaba' le je'elo'. Ka'ambesajil kun ts'áabil ti' máako'ob túun xan uti'al le ba'al je'elo'. U láak' ba'axil túun xan yaan ba'ax u yil yéetel leti'e' u mola'ayil yéeytáambalil, Instituto Nacional Electoral, tu ts'áaj ojéeltbil jump'éel u múuch'kabil ti'al túun xan u kaláanta'al u páajtalil paalal yéetel nukuch paalalo'ob, ti'al túun xan jump'éel k'áatchi' kun beetbil u k'aaba' Consulta Infantil y Juvenil 2021. Ts'o'ok túun u jéets'el te' tu kúuchil le Congreso, ti'al túun u meyajta'al le ba'al je'elo'. Chéen le ba'ax in tsikbalt te'ex olik ti' le súutukila', way mik ilikba'ex tu ka'atéen, u láak' ba'ax k'a'anan u yojéelta'al waye' tu kúuchil Tele Yucatán.